Kəy həyvonon. Hə. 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 Suk. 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 Кукареку! Suk. Кукареку! Kaq. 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 Xuq. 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 Sıpə. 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 Kıtı. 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 Zandəqo. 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 Ням, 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 ням. Mu. Kələ. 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 Bili. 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 Кря, кря, кря. Bili. Кря, кря, кря. Bız. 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 Hinduşkə. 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 Asp. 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 Цок, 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 цок. Asp. Цок, цок, цок. Ğaz. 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 Га, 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 га. Ğaz. Га, га, га. Pəs. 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 Mə, mə, mə. Əm, nəm, nəm. Pəs. Mə, mə, mə. Ğoç. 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 Bə, bə. Am, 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 am. Ğoç. Bə, bə.